Pasian inah mate tuni ei teng hun hoih manpha hong pia ahih manin tua Topa tungah lungdam ko masa hang. Tuni pen hun ngah thei dingin mate siate hong deihsakna tawh tuni kei hun zat ding mate siate tang, siate in amau hong khihna ahih manin tua siate tungah lungdam ing. Inah hih ka ngah theihna ngah mate in Pasian inah siate zanga a hun hong pia hi cih khat mate kei sungah nung ni bangzah ni hiam khat a Topan pen ka khuadak le ka min pen saibawt tung khat na tuang lenlan mawk e. A bang a min thang mawk ding ka hiam, a bang kei min bang lamah ki-an mawk diam ka cih cih ka ngaihsutsut le Topan hih sia len bawn zan ding hong cih tak ciang ei tua hi ngelngel in cia cia maw in thu mang Topa inah tua tawh kizom zo, kizom toto ding hi cih mate. Inah tua le tua zingsangah pen hun zang ding cih zong thei nai lo inah Sia Khup inah a bang thusuak nei hiam ka messenger ah message khak inah Isaiah lian 41 a neu 10na. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsak in ka hong huh ding a ka hong honkhia ding hi cih tua Lai Siangtho hong khak dih dih e. Ciang sia lian bawn ah thunget khit ciang tua teng hong gen ciang a ei hi mawk mai tua teng kituak to e. Inah tua kile lau thei zel mawk hi ciang a maw in Topa ompihna i ngah loh khol ciang inah kilau thei. Ahi hang inah Pasian kam in bang ci hiam cih leh nang hong ompih ka hih manin lau kei in ci mate. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang kong huh ding a nang kong honkhia ding hi ci mate. Tua ahih manin tua Topa tungah lungdam ko masa hang. Inah hong tonpih Topa tungah lungdam hang. Inah tuni tak inah bangbang ahi zong inah Pasian maipha zong ding a Pasian lunggulh a hong pai mimal kim Topa a thakna thupha hong pia hen. Inah nidang inah Pasian inah hun lui lai inah mite pen Adam aw koi lai om na hiam cih zong mate. Elijah aw hih lai a bang hih na hiam. Mosi hong pai in cin sam hi. Ahi hang Pasian inah tu khangthak mate OT tak ciang inah, OT lo inah NT hun tak ciang inah singlamteh tungah Jesu hong si khit a kipan inah a dam lote pen Jesu kiang zuan ding. A dawhcing nuamte in Jesu kiang zuan ding. A dam lote in Jesu kiang zuan. Mittawte in Jesu kiang zuan. A lunggulh mite in Pasian kiang zuan hi ei. Jesu inah no inah dam lo om kha hiam? No inah a mittaw om hiam? No inah siluang natna om hiam ci inah inn vak thungetna nei lo hi ei. A dam lo pen Jesu kiang zuan hi. Tuni in hih lai mun nong zuat pen nang dam lo na hih manin na dam lohna pan Jesu nong damsak ding hi. Na natna pen Topa in hong damsak ding hi. Na kha hong suaktasak ding hi. Na pumpi hong suaktasak ding hi. Na nuntakna hong kilumletsak ding hi. Tua ahih manin tuni a hih lai nong zuatna pen khial peuhmah lo hi teh ci hong gen nuam masa ing. Tua ahih maninah Pasian a zong mite pen Pasian inah mawk koih lo hi cih tuni inah kigen nuam hi hang. Tuni inah ka lungsim a bang om hiam cih leh Pasian maipha a ngah mi khat i tangthu pen kikumkhawm ding hang. Pasian maipha i ngah nak leh pen bel i tuntunna munah Topa nong ompih ding hi. Tuni tak, tuni tak inah Pasian maipha na zon Pasian maipha in nang le na innkuan sungah mun hong la hen la na maban a dingin Topa nasepna lamdangte Topa hong tungsak ta hen. Late nambat 85 a neu 12na ah Topa in a hoihnate eite tungah hong pia ding a i leitang in hauhna piangsak ding hi. Na leitang tungah nidang a Pasian hong piak ngeina lo hauhna, kha thupha, taksa thupha na innkuan sungah Topa in hong tungsak ta hen. Late nambat 80 tang 10na bang ci hiam cih leh note pen Egypt gam panah kong lakkhiat hi. Tua ahih manin na kam uh a kolpi in kam kei man kong dim ding hi ci hi. Na ot na zahzah, na ot khiat na zahzah Topa in hong dim kik ding hi. Tua ahih maninah kidawnna khat nei ding hi hang, suakta mahmah phot ding. Pasian kammal pulak ding ahih maninah suakta lopi a Pasian kammal pulak pen hi thei lo. Kha Siangtho pen, Kha Siangtho omna munah suahtakna om. Tua ahih manin tua Kha Siangtho pen muak inah hauhna muak ding, nopna muak ding, suahtakna muak ngiat ding hi hang. Mate, i khutte lam Topa pah dih nei. Tua pen kingah nai kei, damlap lo ci. Inah a lam masa le a lam nunung zong kibang lo hi ei. Jacob ankuang le Isaac, Jacob le Esau ankuang pen kibang hi ei, ankuang uh a sa zong kibang. Ahi hang kuan thupha ngah hiam cih leh Jacob in thupha ngah mawk hi ei. A sa kibang, a kuang kibang. Ahi hang a kibang lo bang khat om hiam cih leh a manlang le a manlang lo zong kibang lo lai hi ei. Tua ahih manin tuni inah hauhna kong pulak tak ciang inah na deih leh amen ci ziahziah ding mate. Tua khit tak ciangin suahtakna, ompihna, Pasian vangliatna ci-in kong pulak tak ciangin kidawng ziahziah ding hi hang. In ah i khut lamto ziahziah phot ni. Suahtakna, suahtakna. Ompihna, ompihna. Hauhna, hauhna. Liatna, liatna. Minthanna, minthanna. Gualzawhna, gualzawhna. Kha Siangtho sathau nilhna, Kha Siangtho sathau nilhna. Pasian vangliatna, Pasian vangliatna. Minthanna, vangliatna. Tua zah ci phot ni. In ah Topa'n i pulakkhiat kammalte Topa'n innkuan sungah hong tungsak ta hen. Paunak Lai Siangtho sungah pen, kammal i genkhiatte pen hong tun tak ciangin sa loh phamawh hi ci mate. Mi khawng na gensiatsiat a leh, nidang ciang nang khat, mi khat hong gensiat in nang heh lel ding e maw. Na tuh khaici ven. A hang Pasian phat in na kam sung pan a paikhia kammalte pen mite ading damna zatui ahih leh, mite kiang pan zong Topa'n nang adingin damna zatui hong piangkhiatsak ding hi. Tua ahih manin mihing pen i tuh khaici pen ki-at lel hi. Tua ahih manin maitaina cih khawng kisin ding hi. Kei bang pen maitai thei khol loin, a hang Kha Siangtho in kisin nong ci a, kisin sin ta kei ve. A maitaina pen thupi mahmah maw. A gum bekbek a om sangin a maitai khat pen hopih leng nuam zaw tham. Tua ahih manin maipha, Pasian maipha i muh theih nadingin deng a do zong bang ci hiam cih leh, Topa bang ci a, na mai uh zum ding hi ci a leh, tua ahih manin Topa maitai un, tua hi leh na mai uh zum ngei lo ding hi ci mate. Maitai ngiat ding Topa, hehsa khawngah biakinn pai lo ding. Hehsa khawngah Topa kiangah pai lo ding. Lungdam kohna tawh amah kongpi ah lut un ci a, ciangah heh khuan om lo biakinn sungah maw. Phatna tawh amah huang sungah lut ding ci. Amah huang sungah i tum theih nangah pen phatna i piak hun tak ciang phatna piak ding hi. Phat hun sungah phat ding, i lutna pen lungdam kohna tawh Topa mai-ah lut ding cih tuni-in kigen nuam hi hang. La khat ka lungsim ah hong suak mahmah in mate. Tua la khat hong sa ning in ah, Kawl la hi in ah, tua sung Kawl la huihpi khat hong nawk in ah. Kawl la huih pha mahmah khat hong nawk kha in ah tua. Kawl la khat, Sia Lembuan keyboard hong tumsak hi la maw. ဘာကြောင့်ချစ်တာလဲ mate. ဘာကြောင့်ရွေးနုတ်တာလဲ။ Tel zo keng Pasian in hong hehpihna hi ci mate. Hih Pasian minphatna mate, Sia David la i la hi in ah. ဘာကြောင့်ချစ်တာလဲ mate. Pasian in bang hangah keng it mawk hiam? Pasian in kei bang hangah hong teel mawk hiam? Bang hangin Topa'n keng gumkhia hiam? Kei tung panin Pasian in lametna khat zong nei lo bia keng gumkhia hi. Tua ahih manin Topa hong itna hong hehpihna pen nang tung panin Pasian in a lametna hong nei hi lo a, ama hong itna hanga, mate, Pasian in nang hong itna pen, aman pen hong it mana hong tan hi in ah, ei lam pana pen man biak dinga lametna khat zong a nei het lo. Tua Pasian in hong hehpihna tua phat khawm ding hi hang. Bacang cit da le, bacang zui no da le, na man le nai ba, ku no ye mi da. Bacang cit da le, bacang zui no da le, na man le nai le, sin ci muan te she me. Tu nai me mi da ne, kong nai do mi da ne. Jesu, can no a ci khe le. Miau len ciat bam a shi le, ci sia bam a shi le. Ka rai pho ma, te pi zui no khe re. O bacang cit da le, ဘာကြောင့်ရွေးနှုတ်တာလဲ နားမလည်နိုင်ပါ ကိုယ်တော်ရဲ့မိသား ဘာကြောင့်ချစ်တာလဲ ဘာကြောင့်ရွေးနှုတ်တာလဲ နားမလည်နိုင်ပါ ရှင်ကြီးမွန်တဲ့ရှင်မင်း အပင်ရဲ့မှာရွေးနှုတ်ခဲ့တယ် ထာဝရအသက်ပေးခဲ့တယ် ယေရှု တွေ့တော့ရွေးနှုတ်တယ် ကျွန်တော်ရဲ့မိုက်ပိတ်တွေက ဘယ်လောက်ပဲ များလွန်ပါစေ ကျေးဇူးတော်သည် သာ၍ကြီးမားခဲ့တယ်။ အို ဘာကြောင့်ချစ်တာလဲ ဘာကြောင့်ရွေးနှုတ်တာလဲ နားမလည်နိုင်ပါ ကိုယ်တော်ရဲ့မိသား ဘာကြောင့်ချစ်တာလဲ ဘာကြောင့်ရွေးနှုတ်တာလဲ နားမလည်နိုင်ပါ ရှင်ကြီးမွန်တဲ့ရှင်မင်း တူနိုင်မဲ့မေတ္တာနဲ့ ဂုဏ်နိုင်သောမေတ္တာနဲ့ ယေရှု ကျွန်တော်အားချစ်ခဲ့လေ မျှော်လင့်ချက်ဘာမှရှိလဲ ချစ်စရာဘာမှမရှိလဲ ကားတိုင်းပေါ်မှာ တစ်ပြီးရွေးနှုတ်ခဲ့တယ်။ အို ဘာကြောင့်ချစ်တာလဲ ဘာကြောင့်ရွေးနှုတ်တာလဲ နားမလည်နိုင်ပါ ကိုယ်တော်ရဲ့မိသား ဘာကြောင့်ချစ်တာလဲ ဘာကြောင့်ရွေးနှုတ်တာလဲ နားမလည်နိုင်လေ ရှင်ကြီးမွန်တဲ့ရှင်မင်း အပင်ငရဲမှာရွေးနှုတ်ခဲ့တယ် ထာဝရအသက်ပေးခဲ့တယ် ယေရှု အသွေးတော်ရွေးနှုတ်တယ ် ကျွန်တော်ရဲ့မိုက်ပိတ်တွေက ဘယ်လောက်ပဲများလွန်ပါစေ ကျေးဇူးတော်သည် သာ၍ကြီးမားခဲ့တယ်။ အို ဘာကြောင့်ချစ်တာလဲ ဘာကြောင့်ရွေးနှုတ်တာလဲ နားမလည်နိုင်ပါ ကိုယ်တော်ရဲ့မိသား ဘာကြောင့်ချစ်တာလဲ ဘာကြောင့်ရွေးနှုတ်တာလဲ နားမလည်နိုင်လေ ရှင်ကြီးမွန်တဲ့ရှင်မင Lungdam ei. Topa in a za mimal kim thupha hong pia hen. Tuni-in mate in ah Pasian kammal a kikupkhop dingin ah Paunak a lian 8 a neu 30 le Paunak sung lem photphot dih ni. Paunak a lian 8 a neu 34, 35, 36. Ka thugen a ngai, nisimin ka kong gei-ah omin, ka inn-ah a ngak mipa in lungdamna ngah ding hi. Kei hong mu mi in nuntakna mu hi-a, Topa mai-ah maipha ngah ahi hi. Ahi zongin kei hong mudah lo, kei hong mudah, ahi zongin kei hong mu lo pa amahmah a kisusia hi-a, kei hong mudah peuhmah a sinuam ahi hi, hong ci hi. Tuni-in hih Lai Siangtho tungtawnin ah Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Pasian maipha a ngah mi khat i nuntakna tawh kikum khawm ding hang. Tuni-in ah Kumpite nihna a lian 25-na en leng pen bang Lai Siangtho kimu hiam cih leh, Babylon gamah mate sal a kipuak kumpi khat kimu hi, Jehoiakhin a kici khat. A hang in ah Pasian maipha Babylon saltangte sung panin ah Pasian hun a cin tak ciangin Pasian maipha thong sungah ama kiangah tang a, kumpipa in ah kamnem tak tawh hoihtakin hopih a, tua ni-in a thongpuante suahkhiatsak hi ci mate. A thongpuan suahkhiatsak bek hi loin bang ci hiam cih leh, nisimin ah kumpi sabuai-ah amah tawh an ne khawm hi ci. Tua ciangin ah nisim in ah ama ngah dingin ah a tuam vilvel kumpi sabuai panin ah kia hi ci. Tuni in Topa'n na suahtak thei lohna panin ah Topa'n suahtakna hong pia ngiat ta hen. Na thongpuan Topa'n hong suahkhiatsak ta hen. Na natna puan Topa'n hong suahkhiatsak ta hen. Tuni in ah Pasian kiang panin ah, kumpipa kiang panin ah an lim nono, nisim in Topa kammal, Topa panin ah nisim in hong khia den ta hen. Topa ompihna nisim in nangma kiang panin ah kilawh ngei kei ta hen. Lungdam hi. Tuni in ah, Pasian maipha a ngah mate, Pasian maipha a zong mi khat i nuntakna kikum khawm ding hi manin ah, thungetna khat hong nei phot ning. Lungdam hong ei Topa, tuni zan in Topa hih lai munah na tate nangma kammal tawh kikum khawm dingin ka om laitak un Topa, tuni in hih lai munah Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah in na tate Topa mimal kim tungah nangma na sepna lamdang dangte musak ta in. Nangmah tuni in kam gen pang za ta in. Nangmah na tate a hanthawn pang hi ngiat ta in. A lamdang Topa na vangliatna kong muak uh hi. Tuni in na sathau nilhna thak na tate sungah tungsak in ci-in nangma khutsung kong kiap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tuni in ah mate, Pasian min phatna pen thupi ken sa mahmah in ah, nidang ka pianthak cil in ah, guitar hoih het lo khat tawh Pasian min phat phat in ah, nitak ka nasep khawl tak ciangin Pasian min phat, Lai Siangtho bel sim nai loin, a hang tua lai Pasian min ka phat phat pen, ka phat phat leh Pasian in ah, tua khit tak ciang a pen ka hih ding dan khat thei lo in ah ka sung pan a hong kitoktok khat om e maw? Bang tung khawng en zial in ah inn khawng puah diam hiam, hih bang khawng hih diam hiam ci in ah ka om dan zong thei lo. A hang nitak khat tua ni a kipan a Lai Siangtho sim a Lai Siangtho ka let leh, tua ni a kipan pen Lai Siangtho bek mah in ka cim hong phawngsak zo hi e. Tua ni a kipan pen a kisam mahmah ka sung pan a hong phul pen, kei a ding a kisam mahmah bang hiam cih leh Lai Siangtho sim ding na hi. Kha Siangtho in ah kei pen tua Lai Siangtho sim ding a hong sawl na hi. Ken tel lo ka hih manin a tuamtuam khawng hih kha mate. Tuni in ah, Pasian kammal pen ken thupi sa mahmah. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho kammal pen ka pianthak a kipan ka simsim pen laimal uat thuh khawng hileh pen tuni ciang pen kicimtak mahmah ta ding hi. A hang tuni ciang pen cimtak ci om lo hi. Pasian kammal pen vanglian taktak hi cih Topa in hong telsak hi. Sim tektek leng lim tektek, nuam tektek mawk hi Pasian kammal pen maw? Tua in ah cim cih zong om man lo in ah, hun awng cih zong om tuan lo in, hih Pasian kammal sim ding pen tha kipia nuam ngiat hi hang. Sim ding in ah, a panna panin sim ding in ah, a khiatna bang hiam cih zong pen kan kul masa kei. Ci taktak in ah sim pheiphei, sim pheiphei la cin Topa in nang a ding a genkhuan hong piak om lel hi. Tuate khua nungah nang a ding a rhema thak Topa in hong pia to lel in ah, tuate ngam hong hilh toto lel hi. Nang a ding pen bang hiam cih leh, a panna pan a sim ding in ah, Piancil pan a sim ding, Mangmuhna a sim to suak ding. Na zawh tak ciang a, tua dan a na hih kei leh pen kisim zo lo, bang hiam cih leh i thangah ni a sim leng i thangah lo ni tam lua maw? Tua hi in ah, tua dan a sim leng pen nisim a kisim zo hi. Tua pen Lai Siangtho simna pen tha kipia nuam hi hang. Tua khit tak ciang in ah, worship makaite mate in ah, music tumte thupi mahmah in, ken pen nidang a la ka saksak pen kei mahmah Topa in hong puah mahmah hi ka sungah. Tua khit tak ciang music tum leh la sa i cih pen biakna a ding a, nidang a siangtho pen mun sungah um leh belte biakna a kipiakna, biakna tau tungah a kikoihte mah bang in ah, worship makai, music tum cih pen a thupi mahmah nasem khat hih lam pen Topa in a thak in ah kei sungah hong telsak mahmah ahih manin, Tua nate pen i sep tak ciangin zong pen siangtho taka, mede kiging taka pen sep ding cih pen Topa in hong telsak mahmah hi. Pasian mi a he mahmah khat pen, Pasian tawh a kizopna a man nawn lo khat pen, nang guitar tuma Pasian min na phat tak cianga ama kha le Pasian kha kizomsak hi inah, na nasep pen a thupi mahmah khat hi ei. Tua inah Babylon ah saltangah a pai laitak unah Nebuchadnezzar inah Jerusalem biakinnpi paninah biakna vante, biakna taute, sumngote Babylon gamah puak hi. A hianginah tua Nebuchadnezzar a sih khit tak ciangin a nuai-a a tapa Belshazzar a kici khat made inah tuan kumpi hong semto hi. Kumpi hong semto tak cianginah aman tua nidanga a pa inah Jerusalem biakinnpi pana a puakkhiat kuangte pen pawi bawl nan zangin zu nekna inah a hawm tak ciangin bang tungah lai khat kigelh in, Topa nang pen hong tawi kha inah na lek zo kei hi ci made inah a lai-a kigelh. Tua pen kumpipa zong thei zo lo. A thei zo lo tak ciangah Daniel inah mangkhiat siamna Pasian pia ahih manin, tua mang a khiat tak cianginah, Daniel a khiat tak ciangin, nang pen tawi hong kikhai a na lek zo kei hi ci mawk made. Tua hi inah hih i musicte i cihte pen a thupi mahmah. Tua hun lai-a biakna tau tungah Pasian biak nading a kizang hi inah, tun zong pen Pasian min panna biakna tau-ah a kizang vante ahih manin a thupi mahmah hi. Tua ahih manin a siangtho taka zong i zat ding ken thupi ca ing, tua Kha Siangtho inah sawtpi taka hong telsak ahih manin made. Tua ahih manin kei zong ka pianthak cila pen nidanga zawnla sasa inah, a eng tua ni a kipan pen zawnla sak ding pen khensat, zawnla sa nawn lo. Tua khit tak cianginah khamtheih guihtheih ka hi ka zat lo om lo. A eng tua teng kidek ding cih khensatna nei. Tua teng Topa in hong zawhpih. Tua khit tak cianginah bang bang ahi zonginah Pasian nasemte makaite ahi limlim nak leh pen langpan lo ding cih pen nam thum ka khensat pen Topa in tua teng tuni ciang hong zawhpih mawk hi. Inah, Pasian inah made a makai dinga a koihte pen a nung zui zo leng pen hoih zatham pekpek hi ei. Nidanga Sia Mungpi hun lai khawngah pen makai masiate cih bangmah cih khawng om mawk hi ang ei. Tua pen hoih lo hi. Makaite i cih pen a thupi mahmah, Pasian koih mite ahih manin made. Inah bang Topa in hong telsak hiam cih leh, nidanga makai pawlkhat pen amau khantoh ngap nawn lo ahih mana made siate khawng pen ut ut a ci thei hi ei. A eng nang khangto nuam lai na hih leh pen amau thu in a man zawh ding thupi made. Tua hih inah, bang hanga nungzui mite, Galilee gam mite vive hiam cih leh, Jesu in bang ci, Galilee khua mite pen Sia Pau Lian Mung bang ci hiam cih leh, a kiniamkhiatte thumangte hi lel hi ci. Pasian in nungzui dinga a sapte pen a pilte zong sam masa tuan lo hi ei. Galilee khua mite pen thumang in kiniamkhiat tua teng hi lel hi ci hi ei, Sia Pau Lian Mung a genna maw. Tua inah Lai Siangtho siamte in a genna uah pen thumanga kiniamkhiatte pen Topa in a nungzui dinga a sapte hi. Tulaitak pen leitungah tui koi lai pen, koi lai thuk pen ding hiam cih leh, a niamna penpen thuk pen ding hi ei. Tua in tui mah bangin Kha Siangtho nasepna zong a niamna munmunah Kha Siangtho nasem hi ei. Kiniamkhiat taka Pasian maipha na zon leh tua nang lamah tui teng luangluang na, Kha Siangtho sathau nilhna pen nang lamah hong luangluang ding na hi lel hi. Tua in tui koi lai mun thuk pen hiam cih leh, a nitna hi lo inah, a niamna penpen tui thuk penna mun hi. Tui tam omna penpen pen a thukna pen, a thuk penpenna mun pen a niam penpenna mun ahih manin na kiniamkhiat na sahzah in Topa laptohna ngah ding hi cih tuni inah a thakin a kigen nuam hi hang. Hih i Lai Siangtho simna, ka thugen a ngai, nisimin ka kong gei-ah omin ka inn a ngak mipa inah lungdamna ngah ding hi ci made. Mi nuamsa i cih inah migilote thu a zui lo mi cih hi. Sun le zanin Topa thu a lungngaingaite pen mi nuamsa hi ci hi. Lai Siangtho inah sum tampi a neite ci lo a, hauhna lianpi a neite ci masa lo a, pilna thukpi a nei masate ci lo a, nisima Topa tawh kizom den nuntakna pen Topa mi nuamsa ci lel hi. Mi nuamsa na hih ding pen nisima Topa kong gei-a om a, a kong gei-a om lecin pen a kong hon za ding na hih manin, Topa hong pai lam pen tel ding na hih manin, nisimin Topa aw za ding na hih manin, lungnopna tawh kidim den ding hi. Leitung aw tampi na zak leh pen leitung lungnopna khat zong om lo hi. Ahi hang nisimin Topa kong gei-ah om a, Topa khephungah om a, Topa maipha na zon den leh pen lungdamna na inn sungah hong tung ding hi. Tua ahih manin nisima Topa tawh kizom den nuntakna i cih pen Pasian maipha ngah mite hi. Made, tua ahih manin nisima Topa kong gei-ah om a, Topa aw za dente pen Topa inah lungdamna a inn sungah tungsak hi. Tua ahih manin hih biakinn a ngakte hi lo a, na biakinn Kha Siangtho te na biakinn, na sunga biakinn, Topa tawh kizom den, Topa ngak den biakinn na hih leh pen nang pen lungdamna tawh a kidim den nuntakna hi teh a thakin Topa nong telsak ta hen. Tua tak cianginah kei hong mu mi inah nuntakna mu hi a, Pasian maipha a ngah ahi hi ci made. Pasian a mu nuntakna. Sia David in bel Jehoshaphat ci inah, ken bel Jehoshaphat i nuntakna pen tha ngah lua maw? A tangthu ka sim tak ciangin amah pen nambat khatna bang ci hiam cih leh Pasian maipha zong nuam ngiat. Kumpi inn sung a tun khit tak ciangin Pasian lamlah ding zong. Tua khit tak ciang aman Israel mi amahmah a Baal milim a bia, Asherah milim a bia, mi tampi takin Asherah milim bia, Baal mai-ah kun. Ahi hangin aman pen Pasian maipha mah zong, amah Baal biaknate bia vet lo. Tua khit tak ciangin a bang hi lai hiam cih leh, amah pen Pasian zong den ahih manin Pasian inah amah hauhna lianpi pia hi ci. Minthanna lianpi zong Pasian in pia hi ci. Tua khit tak ciangin ah Israel mi khempeuh in ah ama tungah siah puak hi ci hi. Tua in ah Topa a zong mite pen, Topa a it mite pen Topa niamkiat, niamkoih ngei lo hi. Minthanna na deih leh tua Jesu kiangah na zon ding hi. Hauhna na deih leh tua Jesu kiangah na zon ding ahi hi. Pilna na deih leh tua Jesu kiangah om hi, na khempeuh Jesu kiangah om hi. Tua ahih manin kei hong it te ka it a, Paunak a lian 8 a neu 16na ah, kei hong it te ka it a, kei hong zong peuhmah in hong mu uh hi. Piakkhiat theih ding hauhna, minphatna, daupaina le matutsak zawhna a kicing in ka nei hi ci mate. Dengah Jehoshaphat kumpipa'n Pasian zong ahih manin Pasian in bang pia? Hauhna pia, minthanna pia. Mi khempeuh in amah zahtak ahih manin siah puak hi. Tua ahih manin Pasian i laptona i cih pen Pasian maipha sungah om hi. Pasian maipha na muh nak leh Topa na hun a cin tak ciangin nang hong lamto ding hi. Pasian i lapto ding mite pen Pasian mai-ah kiniamkhiat un, tua hi leh amah in note hong lianbawl ding hi ci Peter masa lian 5 a neu 6na maw? Isaiah lian 60 a neu sawmli lina ah, a ngek pen mipa minam khat suak ding a, a neu pente milianpi suak ding hi. Ka seh hun a cin tak ciangin thakhat thu in hih thu ka tungsak ding hi ci mate. Tua ahih manin ah Pasian maipha a zong mite, Pasian a it mite pen Pasian in ah a hun a cin tak ciangin lapto hun tung veve hi. Tu laitak na dinmun pen na dinmun suak ding hi lo ahih manin ah lungkia kei in ci-in ah kihanthawn nuam hi hang. Tu laitak na lungkhamna pen hoihtak ngaihsun lecin, Pasian maipha zong lecin, parcel hi lel hi. Parcel pen maw, a tuamna pen hoih khol lo hi-in ah, a sungah pen thupi mahmah hi. Thangho le Liando in ah tua tau khawng mate, khi khawng hi mate, tua tham gilpi sungah a muh pen a van manpha tampi koi lai ah kikoih? Thangho le Liando a satak tungah kikoih hia, kikoih lo. Tua a gilpi a namsia penpen sungah kikoih sehseh mawk hi ei. Kha thupha i cih pen maw, i sanzawh loh pian khawng i sanzawh tak ciang pen a sungah van manpha tampi hong om hi ei. Thangho le Liando in ah tham man e kicih tak ciang a khuapihte in pen amau nopneh pian mawk ahih manin mate, a sa lim citeng sut in ah a sa lim citeng pen laksak mawk. Ahi hangin ah Thangho in ah a sungah a ging lengleng khat om lai hi ci mate. Topa in a sungah a limci, a namsia mahmah na cih penpen Topa mai-ah koih phei lecin Topa in man manpha tampi a sungah om zaw hi ei. Tua in parcel i cih pen a sungah kimu nai lo ahih manin mate, Thangho le Liando a sungah suai khi khawng mu nai kei. A sungah van manpha tampi mu kei. A iang a ging zam a sa hi ei. Tua ahih manin a gilpi cih pen a namsia penpen hi mawk hi ei. Gilpi pen maw, a namtui pen hi khol lo hi ei. A namsia penpen sungah a van manpha kikoih mawk hi ei. Tua ahih manin Pasian thupha, kha thupha i cih zong pen a namsia penpen, a limci lo penpen mun khawng ah om thei ahih manin, tua na sanzawh lohte na sanzawh tak ciangin Pasian vangliatna mu ding hi ci. Tua ahih manin ah, Topa in hih kammal tawh mimal kim hong hopih ciat ta hen. Tua ahih manin ah, Kumpi Jehoshaphat in ah Pasian maipha zong hi. Pasian maipha zong minthang mahmah hi. A minthan mahmah laitakin ah Ahab kumpipa in ah kipawl ding a, mate, amau pen numei tawh kizopna khat kibawl ding ci-in ah, kumpipa kiangah pai hi. Tua tak ciangin ah kumpipa zong, kumpipa kiangah a pai tak ciang Ahab kumpipa in ah, tua hileh Ramoth Gilead ah pai ni in ah, tua lai munah galsim dingin va pai ni. Kei tawh nong kuan khawm ding hiam ci-in ah letsong tampi puak in ah, tua lai munah pai dingin ah, galsim dingin ah kizawn uh hi. A iangin Jehoshaphat in bang ci hiam cih leh, galsim dingah pai ding i hih leh zong, nambat khatna Pasian thu dong lo peuhmah in pai lo ding hi hang ci hi ei. Na nuntakna Pasian na thupisak leh, dengcia kong gensuk ding ni kong cihna pen bang hiam cih leh, Topa in gal sungah a thupisak leh a thupisak loh hotkhiatna kilamdang mawk hi ei. Topa thu a dong masa leh Topa thu a dong lo pen kilamdang hi. Tua ahih manin ah Jehoshaphat in bang ci hiam cih leh, bangbang i sem dingah, bangbang i bawl ding zongin ah Topa thu dong masa photphot ni. Topa lo tawh gualzawhna mu zo lo ding ahih manin Topa maipha mah zong phot ni ci hi ei. Bangbang na sem dingah, bangbang na zong ding zongah a kisam in Topa maipha hi ei. Na kiangah, kiangah i zon ding pen mi maipha hi masa kei in, Topa maipha hi ei na ci uh. Ei, Pasian maipha mah in hong lianbawl pen ding hi. Kumpi Jehoshaphat in ah, tua bangbang bang i sem ding zongin Topa maipha zong photphot ni. Topa maipha i muh nak leh Topa in gualzawhna hong pia ding hi ci aman um ahih manin Topa maipha zong photphot uh hi. Topa maipha zon uh tak ciang Ahab kumpipa in bang ci hiam cih leh, ama kamsang teng 400 khawm in ah, ka laisai no, kumpi nihte na pai un la, na gualzo un. Topa in gualzawhna hong pia ding hi ci a manlang taka thusuak ngah lian uh, mi 400 in kituak lian a. A iang Jehoshaphat in ah um pha lo maw tuate. Hihte pawl pen manlang lua deuh sam in ah, a dang kamsang om lai ding hiam ci mah te. Thusuak manlang lua zong pen piang pha lo dan hi tuak in ah, ken pen thumvei siset ka mu hi in ah ci pua maw. In ah ka lungsim suaksuk lian in, tua pen man ding hi ci pen, amau teng 400 pen kithukhat mahmah in ah, ka laisai kumpipa, va kuan o, va pai o. Gualzo mahmah nite, Topa in hong ompih ding hi ci. A iangin ah Jehoshaphat kumpipa in bang ci hiam cih leh, kamsang dang khat bek om lai lo ding hiam, hih teng ki 400 in ah kithutuak mahmah in ah, um sam kei veng aw, a dang khat va zong lai sin vua ci mah te. A cih tak ciang amau teng in zong, tua hileh Ahab kumpipa in ah, tua hileh Mikaia a kici khat, mi khat om hi. Tua pa pen, a iangin tua pa in ah kei thu pen a hoih lam hong gen ngei lo ci mawk hi. Tuhun tak ciang a thu hoih bekbek i deih khak leh zong pen a man khin lo na hi hi. Ahab kumpipa in ah, ka laisai, tua pa pen thuman kei hong gen ciang a a hoih lo vive hong gen mawk in ah, ken tua pa pen mudah ing ci mawk. Tua in ah, dena ka Lai Siangtho simna, Pasian mite thu a dong masa leh Pasian mite a mudah i nuntakna ding ciang a tawpna hong gen ding hi. Tua dena Ahab kumpipa in bang ci hiam cih leh, kei thu pen a hoih hong gen ngei lo ahih manin amah ka mudah hi ci mah te. Bangbang ahih zong in ah tua Mikaia pen hong sam photphot un. Tua hong sap tak ciangin vai khempeuh kitel pan ding hi ci-in ah, Mikaia samsak uh hi. Kamtai khat in ah Mikaia samsak a pai tak ciangin, kamtai pa in bang ci hiam cih leh, kamsang mi 400 in ah kumpipa pen pai dingin ah gualzo ding ci, amau teng kithutuak lian in ah amau teng pen a kamsatna uh kibang sitset in, nang zong tua mah ci lel in ci e. A iang Mikaia in bang ci hiam cih leh, bang bang nong gen ding sungah Topa cih lo buang pen ka gen thei kei hi ci mawk hi e. Mi cih bang bang ci ding cih pen hi thei lo. Topa cih ahih nak leh mi 400 sangin ah nang cih Topa lam ahih nak leh pen nang lamah Topa hong pan nak leh gualzawhna om ding hi. Mi 400 in zong tua dan in ci mawk ahih manin nang zong tua cici in ci mawk e. A laisai tua dan bel piang thei sam kei, ken Topa cih lo buang bangmah ka ci thei kei ding hi ci mah de. Balaam zong pen sum tampi a muh tak ciangin ah, Moab kumpite i sum tampi a muh tak ciangin ah, a mit na tawh mawk maw. Ahi hangin ah Balaam in bang ci hiam cih leh, Pasian i cih loh buang ka gen kei ding hi ci mah de. Biakna mun sagih ah Moab mite in biakna pia in, ahi hangin ah tua biakna a kipia mi, a kipia gante tawh Israel mite a dingin thupha biakna in kizang mawk hi e. Tuni-in ah hih lai-ah subject lo khat hong gen pak leng tua pen a tuampi khat hi maw. In, biakpiakna man taka na piak nak leh pen bel, hih lai-ah biakpiakna a man lo hon khat zong hong pai thei ahih manin mah de. Huatna khong tawh biakpiakna khong i piak a, i neih le lam tampi i piak mawk leh pen bel, mite a dingin a piakpiaksak suak hi hang. Ahi hangin ah hih Moab mite in ah biakpiakna pia, amau a gim si. Ahi hangin ah a thupha, Balaam in ah Israel mite thupha na pia mawk hi e. Tua ahih manin ah biakpiakna i piak tak ciang zong pen i lungsim a siangtho taka biakpiakna i piak ding pen, biakpiak lungsim siangtho taka i piak leh i piakna zahzah in ah Pasian thupha ngah ding hi hang. Ahi hang a tua lo a, a kisialhna khong mah de, in ah milangpanna khong a biakpiakna i piak leh pen, en a gim si lel dingin ah, a thupha ngah dingte in thupha ngah ding hi. Mi a ding a gim thua, gim sepsak i hih manin ah, ei tuang tung kha lo ahih manin, na mu ding a, na ne kha kei ding hi cihte pawl ngah, tung suak ding hi. Tuni-in ah lungsim siangtho tak tawh biakpiakna pia dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit tak ciangin ah, kamtaipa zong pen Mikaia kiangah hong tung ta mah de. I zatlan paito lai ni-in ah, hong paito tak ciangin ah, kamtaipa in ah Mikaia sam. Kumpipa mai-ah a din tak ciang Mikaia, Mikaia, kumpipa aw, ko kumpi nih, Mikaia aw, ko kumpi nih pen galsim ding pai ding ka hih manun ka gualzo ding uh hiam? Kote khut sungah Pasian in ah hong pia ding hiam ci-in Mikaia a dot uh tak ciangin, va gualzo ve, va pai un la va gualzo ve ci mah de. Ahi hangin ah Israel mite pen mualtung tengah a cing nei lo tute bangin ah a om uh ka mu hi. Tuate a inn uah ciahsak in ci mah de. Tuni-in ah Pasian in ah eite zong pen, en pen Zomi Bup Crusade cih khong thupisak mahmah hi hang. Pawi lianpipi khong thupisak mahmah hi hang. Pasian deih taktak pen bang hiam cih leh, hih lai mun pan suahtakna ngah ding Topa deihna hi zaw hi. Mun dangah Ramot Gilead ah pai dingin ah tua lai munah gualzo ding cih pen Pasian deihna hi zenzen lo. Tua Israel mite, mual tungah om mite a inn va ciahsak in ci mate. Pasian mite, lamkhial mite, lamman a tun kik theihna dingin ah tua gamlapi ah na pai sang un ah na gam sung va na sem zaw un cih Topa deihna hi zaw hi. En pen pawi lianpipi, crusade thupipite pen thupisak hi a. Ahi hangin ah i siapa zong hong gen den hi. Topa deihna taktak pen hih lai munah Pasian mu ngiat ding, Pasian vangliatna i pawlpi sungah kilang ding a, i pawlpi panin ah minam dangte lah kilang ding cih pen Topa hong deihna hi. Tua ahih manin ah tuhun ah pen pawlpi zong tampi tak om mawk hi. Ahi hangin ah Kha Siangtho nasepna pawlpite pen kibel lel ding hi. Tua ahih man hih sung pen a vot dekdek Kha Siangtho i hupna, Kha Siangtho i datlaihna om nak leh pen bel mite in hong zuan lel ding hi. Nungkal Topa'n bang tawh hong telsak hiam cih leh, Tuimang lui, kei pen Tuimang lui sungah ngasa beng cih pen, en pian hi na mang pen. Tuimang lui sungah ngasa beng cih pian hi na. Ka ben leh pen bang hiam cih leh, Topa'n bang tawh hong telsak hiam cih leh, tuili om hi in ah, tua tuili ah pen, May kha khawng tak ciangah pen khuahun sia e maw, tui khempeuh sa mang khin e. Ahi hangin ah tua tuili ah tui ong sanji, mate, Kawlten sanji, tui ong, no tui ong mah na ci diam, ko tui ong ci e. A vot dekdek. Tua tuili le tui ong a kithuah a omna mun pen vot ahih manin, ngasa mun tuamtuam pana omte in ah tua lai mun zuan uh hi. Topan tua tawh hong lak mawk. Hih pawlpi zong pen thu ngen a, Pasian maipha i zonzon nak leh pen bel vot dekdek ding ahih man mi hup mahmah lel ding hi hang ei. Tua ahih manin ah i thungetnate pen khiam lo ding hi hang. Pasian maipha i zonnate pen khiam lo ding hi hang. Hih lai mun ah vot dekdek nak leh mite'n pen mundang pan hong zuan ding hi ei. Malaysia gam sungah pawlpi tampi om hangin, hih pawlpi a kihup ciang suakta in ci mi tampi tak teci pang lel ding hi. Tua pen bang hiam cih leh, pawlpi tampi om hang Kha Siangtho nasepna pen pawlpi kimah om lo hi. Tua tuili le tui ong a kithuah tak ciangin ah ngasate'n a zuan pan hi, nuam a sa pan hi. A pawlpi bek tawh a kicing hi zenzen lo hi. Pawlpi le Kha Siangtho nasepna hauh takah a lenkhop tak ciangah mite a kihup zo pan ahih manin, tua ciktui pen nang le kei hi hang. Nang le kei in Pasian maipha i zonna hangin ah i pawlpi sungah Topan khanlawhna hong tungsak ding hi. Mundangte pen enhuai masa lo a, mundangah galsim dinga pai sang Topan bang ci hiam cih leh kumpi nihte kiangah a cing nei lo tuute bangin ah Israel mite mual tungah a om ka mu hi. Tuate a inn va ciahsak in ci mate. Biakinn hong tung zo nai lote biakinn ah tungsak zo un in ah, hih lai munah keima thu sung a nuamsa nai lote keima thu sung a nopsak theih nadingun tuate zong zo un cih Topa deihna hi cih a thakin ah Topan hong telsak ta hen. Tua hi tak ciangin ah amaute gel pen Pasian kiang panin ah Mikaia in mang hong mu in ah, mang hong muh tak ciangin Pasian pen a tokhom tungah tu hi. Ahi hangin ah vantung mite pen a madaw khat in ah Pasian kiangah pai in ah, Pasian in ah Mikaia kiangah, Mikaia in ah mangmuhna om mate. Ama mangmuhna pen bang hiam cih leh, hih kumpi nihte pen Ramot Gilead ah galsim in a puk nadingin ah kua'n va zol ding na hi uh hiam ci mate. Ciang vantung mi khat in bang ci hiam cih leh, kei ka va pai ding hi ci mate. Nang bang ci pai ding na hi hiam ci. Kei pen zuaukha ka hi ding hi ci mate. A kamsang teng tungah kei pen zuaukha ka hi ding hi ci. En pen kha man lo cih khong pen dawimangpa a ding bekbek sa kha hi hang. Pasian kiang panin a thupi penpen nang hi ci ei. Nang na hoih nak leh pen bel thu hoih nang kiang pan, Pasian kiang pan hong tung den lel ding hi. Ahi hih Ahab kumpipa pen aman Pasian kamsangte mudah, Pasian mite pen thusim lo ahih manin, amah a puk theih nanga Pasian kiang pana hong pai hi ta ahih manin, a kamsang khempeuh tungah thuman kamsang om nawn lo. Zuaukha bekbek in ah ama kiang tung ta hi. Tua kamsang zalite pen zuaukha hi mang khin ta mate. Tua tak ciangin ah Khenaniah a kici mipa khat in ah Mikaia kiangah, nang pen nang tungah Pasian in hong gen lo hi. Kei pen Pasian Kha in ah kei hong ompih den hi. Kei tung panin ah Pasian in ah paikhia ngei lo hi. Bang hangin ah nang tua bang gen mawk na hiam ci-in ah Mikaia pang beng hi. Tua khit tak ciangin ah amau kumpite gel zong pen galsim dingin ah gal sung hong pai uh a, gal sung hong lut uh tak ciangin ah Ahab kumpipa in ah Jehoshaphat kumpipa kiang bang ci hiam cih leh, kei pen a mel kisel in ah gal sungah kong lut ding hi ci mate. Nang pen nangma puan tualpi na kumpi puan nong silh ding a, ahi hangin ah kei pen mel kisel in ah kong pai ding hi ci mate. Tuni in ah bangzah ta in ah Ahab kumpipa a kisel nop hangin ah Pasian in ah Syria kumpipa kiang bang ci hiam cih leh, den tak ciangin ah gal kidona ah Israel mi dangte do kei un la, Israel kumpipa bek do un, amah bek hih un ci-in ah a mite thu pia hi. Tua tak ciangin ah a mite thu a piak khit tak ciangin ah amau teng zong, amau kumpi nih le a mi teng pen galsim dingah hong kuan hi ta. Hong kuan uh tak ciangin ah galmai hong tung ta. Galmai hong tun uh tak ciangin ah Jehoshaphat in ah kumpi puan silh ahih manin, ka laisa, hih pa pen Ahab kumpipa hi ngelngel ding hi ci-in ah Syria galkapten Ahab kumpipa Jehoshaphat pen hi lo, Judah kumpipa Jehoshaphat pen man dingah kithawi uh tak ciangin amah pen kiko a ci hi. Gal sungah dingah ni gungchokna kong gen ding ka cih pen Pasian thu a dong masapa pen Pasian mai-ah a kiko tak ciangin Pasian in a tua galte kiang panin a lenkhiatpih hi ci hi. Tua lai mun panin lakhia hi ci. A iangin a tua Ahab kumpipa pen tua Judah kumpipa Jehoshaphat pen ahi lo lam a theih uh tak ciangin ah amah kha uh hi. A iangin a tua Ahab kumpipa pen koi cing tung mawk hiam cih leh a galkap nautangte khat in ah a thal a mawk lot lel kha hi ci hi. A thal a mawk lot lel kha ahih manin Ahab kumpipa liam mawk in ah, ka laisai, kei pen gal do zo nawn keng ei. Hih lai mun pan hong puakhia mai un ci-in ah a nautangte kiangah tua bangin a thu gen hi. Tuni in ah i gen nop thu bang hiam cih leh Pasian a thupisak nuntakna pen Topan gal sungah om veve hi napi-in Pasian in a tua gal sung panin a honkhia mawk hi. Tua ahih manin ah na nuntakna sungah Pasian maipha na muhmuh nak leh tuni-a Pasian maipha na zonna pen ni khat ni tak ciangin a haksatna na tuah hun dinga standby a Pasian maipha a zong khol hi ci. Hih lai mun nong tunna pen Pasian maipha na zonna pen a mawkna hi peuhmah lo hi ci tuni-in hong gen nuam ing. Ni khat ni tak ciang nang zong haksatna na tuah hun hong tung ding hi. Mihing pen hun nih a kinei hi. Tulaitak sun hun a pai zong om ding hi hang. Zan hun a pai zong om ding hi hang. Khuamial mahmah om ding hi hang. Nitang sungah pai zong om ding hi hang. A iangin a tua hun tak ciang nitang khuamial hun ah na pai tak ciangin ah tulaitak a tuni a Pasian maipha na zonna, Pasian maipha na muhna in ah gualzawhna hong pia ding hi. Mordekai pen a suahtak theih nadingin, Haman khut sung panin a suahtak theih nadingin a nidang peka kumpi inn sung a lut cilin ah a man pen na hoih khat na sem kha. Tuni a hih lai muna nong pai lian pen Pasian mai-ah pen na hoih khat a sem hi ci. Mordekai in ah Ahasuera kumpipa mi nih in thah sawm. A thah sawm tak ciangin ah Mordekai in ah tua a thah sawmna pen kumpipa kiangah na gen hi. Tua pen kimangngilh in a kuaman zong ciaptehsak peuhmah lo hi. A iangin ah Haman in ah amah that dingah a kithawi lian tak ciangin a zing tak cianga pen sing tungah kikhailum dinga Haman in ah tua laitakah Pasian maipha mu mahmah ahih manin khailum lian dingah a koih ni, zan lianin kumpipa pen ihmu thei vet lo. A nasempa kiangah, "Kei le nasempa, Khangtang Thu laibu sim dih ve, ihmu thei kei veng aw," ci-in ah. Tua pen bang hiam cih leh Pasian in ah kumpipa lawng, Mordekai pen zing tak ciang a sih ding pen Pasian in phal lo ahih manin Mordekai i nidangah a sep kumpi nasem mi nih in ah a thah sawmna pen Khangtang Thu laibu sungah kigelh. Topan tulaitakah na sep nang cihtak kei na cih hang na khituite Topan hong ciaptehsak hi. Pasian maipha zong a hih lai mun nong pai, lanseh bia nong pai pen Topan hong ciaptehsak hi ei. Ahasuera kumpipa gam 126 laibu, kumpi laibu sungah tua Mordekai i nasep pen kiciamteh siset hi ei. Khangtang Thu laibu sungah kisim suksuk tak ciangin tua kimu kha ahih manin tua hangin ah Mordekai tungah bang kihi hiam, bang kipia hiam, bang kisepsak hiam ci-in a dot tak ciangin bangmah kisepsak lo hi ci hi. Tua tak ciangin a zing tak ciangin ah Haman kiangah tua Mordekai na sam in ci mate. Amah thah lian dinga kumpipa kiangah gen dinga a pai lian laitak pen amah a thah noppa a pahtawi dinga kilehsawl mawk hi ei. I Pasian vai zong pen i huatte khong ni khat ni tak cianga tulaitaka hong gen siasiate khong maw, thupha na piapia lel lecin ni khat ni tak ciang nang hong lamto ding khong na hi thei sawh hi. Tua khit tak cianga nang laptoh dinga tulaitaka hong gen siasia na cih teng pen ni khat ni tak ciang nang pen Pasian hong laptoh tak cianga hong lungdampih mahmah ding teng hi zaw inah. Tua pen gensiatna i cih khong zong pen lungkiata thanem pahpah ding hi lo hi. Tua ahih maninah, Mordekai zong pen a zing tak cianga a kikhailum ding hi napi-in, a iangin Pasian inah a nidang peka na hoih khat semkha ahih manin, Pasian maipha na ngahkha ahih manin, Pasian in tua khangtang thu laibu sungah ciaptehsak ahih manin, a hun a cintak ciangin a nengno nasep ahi hanginah Pasian inah ciaptehsak ahih manin, ama pumpi suahtakna ngahsak zo hi. Tua ahih manin a tuni ahi lai munah Pasian maipha na zonna pen valkhong peuhmah lo hi. Nikhat nitak cianginah Topa in na innkuan a dinginah cidamna gualzawhna nong tunsak ding hi. Tua ahih manin nang Pasian maipha na muhna hanginah i minam zong a cidam ding hi. David kumpipa sathau, David kumpipa Pasian in a ompihna hangin a thaltang khat, a salitang khat sathau a nilhna hangin a minam bup in suahtakna ngah mawk hi. Nang zong pen Pasian maipha na zonna, Pasian sathau nilhna na ngahna hanginah i minam bup a dingin Pasian inah nang pen thupha kong hong dinga pen Topa nong deih hi. Nang bekbek in Pasian maipha na ngahna hanginah i minam cidam ding hi mawk hi. I pawlpi cidam ding hi mawk hi. Joseph amah bekin a Pasian maipha a ngahna hangin a minam munah cidamna ngah mawk hi. Tuni a Pasian maipha na zon pen nang a ding bek hi lo a, i minam a dingin i pawlpi a ding hi cih tuninah a thakinah kigen nuam hi hang. Topan i Lai Siangtho simna kammal tungtawninah mimal kim thupha pia hen. Tua ahih maninah tuni a i gen nop thu in bang hiam cihleh, nai 10 hong sat to dektakinah hun sawt hong la to pian hi ngei. Ken nai 9 khong a sat pan sa hi maw? Inah ken le nai 10 na sat dektak mawk inah, tuni a kong gen nop thu inah Pasian maipha a ngah mi nuntakna le Pasian a thusim lo, Pasian maipha zon zong kul a sa lo mi nuntakna pen gal sung om tektek hi napi-in Jehoshaphat in suahtakna ngah a, a ianginah Ahab kumpipa le thaltang leng ahi a, a tuktak liamtak zong ahi khol het lo khat tawh puk mawk hi. Tua ahih maninah nisima na dangtak ding pen Topa kammal hi. Topa ompihna hi. I zon ding pen Pasian maipha hi ci din tuninah kigen nuam hi hang. I Lai Siangtho simna bang ciam cihleh, nisiminah ka kong gei-ah om minah lungdamna ngah ding hi ci hi. Nisima Pasian a zong, Pasian a dangtak Jehoshaphat kumpipa inah a kong gei-ah, Pasian kong gei-ah om den, Pasian aw za den ahih manin haksatna mun panin lungdamna ngah hi. Tuninah nang zong Topan tua mah banga Pasian maipha na zonna pen Topa na haksat hun a dinginah Pasian maipha zong khol hi teh cinah kigen nuam hi hang. Tua ahih maninah kei hong mu ma inah nuntakna mu hi a, Pasian maipha ngah hi ci hi. Tua inah Pasian maipha na ngahna pen tua kei hong mu mi inah nuntakna mu hi ci. Gumkhiatna thu a gen leuleu hi leng pen Jesu a mu mite a dinginah nuntakna mu hi a, Pasian maipha a ngah nu, a ngah pa hi ci. Jacob banga thupha kipia, amah hoih maw hoih kei, a aw Jacob hi. A ianginah tua Esau puan silh ahih manin, Esau puan a pa lawngkha ahih manin Pasian maipha a ngah hi. Tua in nang aw pen zuau aw hi mah, hoih lohna aw hi mah, na gim zong namsia, hoih kei Pasian mai-ah. A ianginah Pasian inah nang hong en hi lo a mate, tua Jesu sisan a ettak ciangin nang pen ngaihbang hong sa, Pasian maipha a ngah hi ci. Tua ahih manin tua Jesu tawh na kimuh nini pen nuntakna a mu na hi a, Pasian maipha a ngah hi teh. Tua ahih maninah Pasian maipha ngah nading pen nambat khatna Jesu tawh i kimuh loh a phamawh hi. Dengah i Lai Siangtho simna a tawpna hong gen, ka nih gungthona bang hong gen nuam hiam cihleh, bangzahta na kisel zonginah nikhat nitak cianginah Pasian mai kisel thei lo ding hi teh. Pasian in a tatkhiatsa mite upna tawh hehpihna a lut mite pen Kha Siangtho tawh ciamteh a, pengkul hong gintak ciangin Kha Siangtho neite Kha Siangtho in hup ding a, a iangin nang pen tua tu laitakah Pasian thu kigengen napi-in na thudon kei a leh Pasian a mudah mi suak na hih manin Jesu singlamteh tawh nang hong tatna pen a thudon lo suak na hih manin tua Pasian a mudah mi suak na hih manin samsiatna a ngah mi na hi hi. A iang tuni inah tua Jesu um a, Jesu khepuanah nong pai a, Jesu tawh na kimuh leh pen tuni pen nang a dingah nuntakna thak na ngah ni zan hi. Pasian maipha nang muh ni zan ahi hi. Topa na thakin hong telsiamsak ta hen. Tua ahih maninah nang a dingah Jesu inah nidang inah biakpiakna sisan tawh a kibiak bang hanginah Adam a dinginah a keu pahpah tumul paninah Pasian inah sisan luanna nei-in tumul tawh khelsak hi. Tua zong pen sisan luanna mah hi. Tua khit tak cianginah Pasian inah Abel biakna sangin, Kain biakna sangin, Abel biakna bang a sang zaw? Kain, Abel i biakna pen gan tawh biakna, sisan tawh biakpiakna ahih manin Pasian maipha ngah hi. Tua khit tak ciangin Noah in ah biakpiakna a piak tak ciangin, biakpiakna a piak, tembaw pan a paikhiat tak ciangin a ganhingte la-in Pasian mai-ah biakpiakna hong lui a, tua biakpiakna a piakna hangin ah sisan tawh biakpiakna a piakna hangin Pasian maipha ngah hi. Tua khit tak ciangin ah Egypt gam sungah Paikhiatna 20na sungah sisan a kiluanna inn, sisan a kitatna innte kinusia mawk hi. Tua in ah Pasian in ah leitung mite adingin ah mawhna paisan pawi tuuno kigo khin zo ta hi. Mawhna panin mite a suahtak theih dingin Pasian in ah mawhna paisanna pawi Pasian tuuno, Korin masa alian 5na sungah Pasian in ah mawhna paisanna Pasian tuuno kigo zo hi ci hi. Tua ahih manin nang ading zong pen Pasian in ah mawhmaina sisan, ama tapa sisan biakpiakna a piak khit tak ciangin nang hong en hi nawn lo a, Pasian in tua sisan a muh tak ciangin leitung a et tak ciangin maipha pia ta mawk hi. Tua leitung a mite a et tak ciangin a tapa sisan mu ta ahih manin a mite pen nuntakna pia a, a maipha zong pia hi ta hi. Tua ahih manin ah tuni a Pasian kiang nong zuat pen na kisuan nang khat zong om lo hi. Leitung mite adingin a luangkhia Pasian thuciamna kip a sisan ahi hi. Abel sisan ahih leh bel ka u Kain hong that hi ci-in ah Pasian mai-ah taisak khia hi. Ayang Jesu sisan in bang ci hiam cih leh amaute mawhmai hi. Ayang in ah Pasian tuuno kigo zo ahih manin amaute mawhmai ta hi ci. Nang adingin mawhmaina sisan a luang ahi hi. Tuni in ah tua sisan sungah nong kithun suk a, tua sisan na up leh tua sisan sungah tua sisan in ah, tua Jesu sisan in ah kei adingin ah a luankhiat mawhna khempeuh, kei mawhna zong pia hi ci-a na up taktak ni pen nang adingin a gupna ni hi a, Pasian maipha nuntakna thak na ngah ni ahi hi. Tuni in ah nang si nuam maw, hing nuam maw? Na nuntakna sungah na nuntak nop leh tua Jesu kiang nong zuat ding ahi hi. Ayang na si nop leh na nuntakna a bei tak ciang hell gam na zuat nop leh Jesu kiang zuat kul kei. Ayang in ah Pasian maipha mu a nuntakna thak sung na om nop leh tua Jesu kiang nong zuat ding hi. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho simna tungtawn in ah kei hong mu mi in ah Pasian maipha ngah mi hi a, nuntakna mu hi. Ayang kei hong thusim lo mi in ah amah mah kisamsia hi a, kei hong mu lo mite a si nuam ahi hi ci ahih manin nang ading na nuntak nangin Pasian in ah sisante luang khin ta ahih manin tua Jesu kiang na zuat ni ding pen nang adingin ah nuntakna thak Pasian maipha na ngah ni hi ci a thakin ah kigen nuam hi. Topa'n i Lai Siangtho simna tungtawn in ah mimal kim thupha pia ta hen.